A masan TM Hun Network entute zosia la bawn un chibai. Kum 2020 hi Christmas doi gual a mang theilo ding ah ki um hi, Lambulane sung ah nute haw lunggel ngaidan bang gual a um em a la enkhawm i tiu. Hun a maw nu, ka hung dot nop u chu i leh, i het tâksa gual a COVID-19 ziak ahi, i gam ahi Christmas doi gual a mang theilo ding ah ki um ta maw. Zia doi gual a kum sina lim tak ah i le mat zing Christmas kha tu kum ahi doi gual a mang theilo ding ah ki um ing hi maw. Nang lunggel ah nang bang ngaidan la nei em a genpiak le. I ngâk la uh Christmas tu kum COVID-19 ziak ahi doi gual tak ah i mat theilo ziakin khaw ka sa ma ma ahi. I Lalpau Jesu Khrista pian champha hi thinlung leh titak zet in gingtute haw zosia'n i mat chiat dingin ka doisakna ka hung gen e. Kipak um a maw nu. A ban ah question ka hung dot kit nop u chu le maw nu. La lunggel ah nang la doi ma ma Christmas la bang pau hile le a khawk pua la doi pen pen chu ei genpiak inlang ahi thei vang leh line khat line ni chai le le vak sakpiak le chin ka doi e. Ken le Christmas la ka doi pen chu ahileh a sat lam pang hi ka thiam pua ahi vang ah ka la doi chu ahileh Lalpian hun pâkcha a lun kit tai ti hi Vaiphei la ka doi ma ma hi. Kipak um e le. Chan chu nu a pat a ka het nop u leh ka doi u hi ka kipak tak zet u a nu. Kei le ka kipak e. A masan kipak um ka sa zia gual hun pha ka chante hi maw. Ahile question le hung dot dungzui in, da um ka sa ti mai ti. A ziak chu i pandemic ziak ua hin khawvel pumpi hi ei chawkbuai ta, mi zosia hi ei chawkbuai a. Ei chawkbuai zing ta maleh a mang thei khenkhatte'n mang intin, mang theilo khenkhatte le um in au. Hi zing ta maleh, a biak in mun ah mang theilo zing ta ma hen le Jesu Khrista pian chanphate hi i umna chiat un, a biak in mun ah mang theilo zing ta maleu hen le i umna mun chiat un, i lungthim gil chiat un piansak thei in, mang mang thei chiat leu hen ti hi ka doisakna ka hung la ne. Christmas la maw, la doi pen pen khat ei genpiak inlang, ahi thei vang ahileh la line khat line ni chai le le vak sakpiak le chin ka doi e. A la hung gen thaw ing ka tin, sak vang chung sak da ing ka tin maw. Limna kawl ni chu a hung suak ti pen kha ka doi e. Kipak um tak zet a, sakpiak lo le chin le la doi lei genpiak ka maw. Zia sia chu pi kiang ah pat ka het nop u leh ka doi u hi ka kipak tak zet u a pi. Christmas a chu ahileh chu Lalpa pianna chanpha mang ding ah chu i kisa chiat u hi ziang le le khawvel um ahi ziak un zia ti haw chu i tawk ding him ahi. Hile le zia hin lungthawilo ding ah Pathian, Jesu hung peng chu eima lungthim ah hung peng ahi. Christmas ah va kikhawm ah Pathian kha i lungthim ah hung peng hilo, biang in a hung peng hilo hi. Eima lungthim ah Pathian a hung peng ahi chun zia kha Christmas i matna a lawkna pen ahi. Eima lunggil ah pat ah pengthakna, Jesu hung penna mun kha i awp lo ahi chun, Christmas i matna hi a zi um lo ahi. Khawvel ah um ahi ziak ah chun Khristiante â ding ah i dodaltu um lo le chun Khristiante haw hi thagau lam ah halna halthakna um lo, thagau lam ah malsawmna um lo ahi. I dodaltu a tam phot leh thagau lam ah kha Khristian diktakte â ding ah chu thagau lam ah kha hal deu deu ah, thagau lam ah kha piteng deu deu ding ah kha Pathian in i doi ahi. Kei chu ka lungthim ah zia i tawk ziak a ka buaina bangma um puai. Khristiante â ding chu i tawk di hi, zia hi a nêpna lai hi Khristiante â ding ah. Zia sâng ah haksa zaw, genthei zaw i tawk tak leh Pathian tawh i kinaina kha hung kilang dek di hi ti hi keima tu chung ah Christmas i gual ah i mat theilona chungchâng ah zia ching chu ka genthei ahi. Kipak um ma ma pi. Christmas hi hung tung ding ahi ta, lunghelte haw le a um thim a maw. Christmas la la doi pen pen ei genpiak inlang ahi thei le chu line khat line ni chai le le vak sakpiak le chin, chule ka doi nâk lai ve. La sa hi chu ka thiam pua hile le, Chamna Lalpa hung peng Bethlehem i ti ua, lim leh kipak tak ah Pathian i chawihoi u. Ahin nang leh kei â ding ah chamna taktak insung ah um em? Kei'n ka lungthim ah mi hi ka ngaidam taktak na em? ti hi ka lungthim ah hung um sek a khan, zia Christmas a hung nai tâk leh Chamna Lalpa hung peng Bethlehem i ti a la'n i sak thu vang ah chu a practical ah ti leh i lungthim ah kha mite haw i ngaidam thei em, mi tawh chamna i um em ti hi ka lungthim ah i khoi pen ahi. Ziaziak ah chu la vang chu ka sa thei pua. La khawm ah number 17-na kha hi ka la doi pen uh chu. Zia ching chu hung gen ka e, la ka sa theilo ziak ah. Kipak um ma ma pi. La kiang ah ka hetnop uh leh ka doi uh chu Jesu hi. Ka kipak tak zet u a pi. Ka kipak e. Kei ka lunggel chu ahileh Khristiante Pathian gam a nai tâk ziakin maw, zia tawh gual haw hi hung tung ding him ahi ziakin, beidong i beidong keilo ding uh, taksa thil ah chun kipunkhawm in va, khut beng in va lam lam zing lo leng le, i lunggil tak ah kisa zo ah, i Lalpa dawn, i Lalpa Jesu Khrista ei tantu hung piang hi lunggil tak ah kipak tak ah, khoi mun hi zing le le, i in mun hi zing le le, lawm chiat leu hen, zia chu kei'n ka dei pen pen ahi. Kipunkhawm a i mat theilote haw hi puakna chu a um a, a ziak chu gam chuam a i cha i naute haw le hung thei talo. Christmas hi insungkuan kim ah kimutua khawmna i Lalpa Jesu Khrista i lopna nikhua ahi. Hile le, tukum hi Covid ziakin i mang khawm thei ta pua a, Pathian thu le ahi ding gual tak in ngai thei talo ding hi ziak un, nasa tak in puak ka pua a, hile le eima bawl thei thil ahi tâk lo ziakin, i Lalpa Jesu Khrista i lungthim chiat in kilop, kilop lut chiat le hen u, zia keima dei pen pen ahi e. Kipak um ta zet a nu. La la doi pen pen Christmas la maw, ei genpiak inlang le chu, ahi thei leh line khat line ni le le ei vaksak piak le zing ka doi e. La sa theilo pen pen la vang ka ti sa di. La ka dei ma ma khat ma zia chu verse khat hin sâng ka e. Zan khang lai a belampu, Bethlehem kul a giakte chun, van lam thil gin a hun thawng ngai dingin a tho tau. Ka kipak e. Kipak um ta loi nu. Zia chan chu nu kiang ah pat a ka hetnop uh leh ka doiteu hi maw, a vêl in la chung kipak thu ka gen kit ui a, kipak ta zet. Ka kipak e. Covid hi mawk man lo di hi khen, mawk kichai lo di hi khen, Christmaste haw bang hi bangti gual ah a kimang diam hi kei leh kei ka kidong zing a maw. Zia ban ah chun ka tununun leng an phone ah, ei hung phone a, Pi, tukum hi bangti gual ah Christmas i mat di la guam, ei ti. Bawi, tukum hi Christmas hi biakin lam ah le mang thei la kilawm puai, ka ti leh, E, no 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 no, ei ti. Christmas hi chu bangti gual ah la mat ding a hem? La lungthim a bangti gual ah Christmas hi, i Lalpa Jesu Khrista chu bangti gual ah mat ding a hem ti hi ka dot pen ahi, ei ti. Pakai pian chanpha kha insung ah i chang ah um le le, Jesu Khrista pian chanpha chu lop thei ahi. Tukum Christmas hi bangti gual ah mat ah, bangti gual ah lungthim hi ngaitua de hem? I Pathian hona hi leng an, ziate hin hung hiti bawl, hung hiti bawl, hung hiti bawl in tin uh, Christian hinau, i biakin kainau haw hile ei hung suktawp piak dem ti hile keima lunggel in ka la ngaitua a maw. Chief Minister pa'n mi 20 khêl kipun theilo ding a ti hi kei lungthim lâk dan ah chun Christiante gâkna dan in a gen in ka la la, ka lungthim hi a nop pua, ka pauchapna le ka lan zing a. A ziak chu bang ziak em i ti le, bazar le zalen tak ah mi a um a. Chuleh Meiteite luhung khungdung ba a tiu, Khunleng an mi 200, 300 le a kitin tho u. Christmas hi dikun a zia ei bawlpiak hi vang kei ka lungthim a nai, ka lungthim a nuam puai. Biakin kikhawm theilo le hen le, kum dang gual in Christmas hi mang theilo le hen le, insung kuan a Christmas hi mat, lungthim kihong tak ah Pakai pian chanpha lopkhawm kiti hi i bawl ding uh hi, i umna chiat u ka ti, hi chu ka gen a. Kipak um a ma nu, a tawpna dingin maw, Christmas la khat ei telpiak inla, la la doi pen pen, zia chu ahi thei leh line khat line ni le le vaksak piak lechin. La la doi pen pen, line khat line ni le le het hetna chau. Ka het hetna hung sa ing ka aw. Pakai pen in, Pakai pen in khua a hung vâk ta. A chang ka he puai. Kipak um tho tho hi ting chule vaksak piak chule. Zia chu ka het doi u leh ka hung napi pen u le hi, ka kipak tak zia chu aw nu. Da um ka sa ma ma ziang a, Christmas kum dang leh nop tak cha kimang thei a maw, biakin lam ah. Tukum khenkhatte biakin le kai thei talo a, Christmas le nop a mang thei talo ding ah i um u hi, da um ka sa ma ma ziang hi. Kipak um a, a ban a khat dong kit ka tin, a tawpna ding le hi ta maw. Christmas la, la doi pen pen, ei genpiak inla maw, la tel le hi ing a, zia chu ahi thei leh line khat line ni le le vaksak piak lechin. Ka doi pen chu ahileh, Lal pian hun pâk cha a lun kit tai ti chu hi a, neucha khat hung sâng ka. Lal pian hun pâk cha a lun kit tai, thin lai it nung, lunglen a kai tho hi. Ching chu i tai. Kipak um ta loi. Pi a pat a ka het nop u leh ka doi chu hi si chu, ka kipak tak zia tu aw pi. Kipak e, nang u le hung chia to zel zel un lang aw. Hi, eima thu le pua maw, Pathian program ahi, Pathian in a guan dan dan a mihing hi kikhawsa to ahi. I um dan dan chu a pha lam a i pom mai diu kha pha hilo hi ka ti a, kei ngaidan a chu. Zia hi mang tei tei hitiu, khuti tei tei hitiu, vak ti tun tun thei le hilo hile le, Christmas hi chu kimang ut chiat ahi, kum tung kei a i ngâkna. Hile le, i mat theilo a hile le, Pathian in lem a tilo hi mai lo di him ka ti chu la. Kipak um tak zet a, la ngaidante lei genpiak a. A tawpna dingin Christmas la, la doi pen pen khat ei vak genpiak inla. Christmas a hin ti gual la lengkhawm a la kisa theilo ding ahi ziakin la la doi pen pen chu line khat chai le le vak sak piak lechin. Ka la doi chu, ei ding kipak a um, hukdampa hung piang kha ti kha. Zia kha ka la doi khat ahi. Zia kha ka sak, ken chu tuna hin ka gawl a phat lo ziakin ka sa thei pua, ma sak da ziang ka, ka doi thu chu gen ka. A le kipak um tho tho a. Nu kiang a pat a ka het nop u leh ka doi u chu zia si chu hi aw nu, ka kipak tak zet ui. I pian a pat ah, Christian chate i hinau kipat ah, Christmas hi kum tin ah nuam tak a maw, a la kimang zing ahi. Zia Christmas hi i mat theilo na lai tak uh hi, Pathian in ama chate, Christian chate i hinau hi a suklat nop ziak leh maw, Christmas hi bang ziak a i mat a hem, a ziak bang a hem ti hi i het, i kihetchianna ding uh Pathian in zia tawh gual hun ei piak ah, ei musak hi na ti hi kei ginchat dan a hin maw, ka lunggel ahi e. Kipak um a, a tawpna dingin pakhat hung dot be ing ka tin. Christmas la, la doi pen pen ei genpiak inlang, line khat line ni hile le vak sak piak le chin. Aw nang Bethlehem, ka ngaina lawm lawm hi, la tâng chung a puipa, Aksi vak chu ka Lalpi a na lei mun genthei pen. Lalpa phat in um hen aw. Ka kipâk tak zet ui. Hi chu nu kiang ah pat ah ka doi uh leh ka het nop ui. Aw, ka kipâk ui aw nu. Da um ka sa ma ma ziang hi. A ziak chu kum dang leh Christmas kum thakte haw ki kinêm sek ma ma, kum khat kinepna hi. Tu kum a mang theilo ding ah a ki um hi. Vangsiat um le ka sa, lunghel le um a, da um ka sa ma ma ziang hi. Kipâk um a, pi pat a lunggel ngaidante haw ki he. A ban ah ka dot kit nop chu ahileh Christmas la, la doi pen pen ei genpiak inla, a la kha, hi chu ahi thei leh line khat line ni chai leh le vak sak piak le chin ka doi hi. Christmas la ka doi pen pen chu Eden pa khoichul nung ti kha ka doi pen pen ahi. Line khat line ni chai leh le vak sak piak. Eden pa khoichul nung paklun sak dingin, khawvel hukdampa a hung piang tai. Chan chu hi. Ka kipâk tak zet ui. Pi kiang ah ka het nop uh leh ka doi uh chu hi si chu hi, ka kipâk ui aw pi. Kei lunggel ahi chu maw, kum khat veng veng be in zuan talo hi ziak un, Christmas bek hi lim in kipâk tak in mang le hin u. Thu le la le lengkhopna haw le kinei hen lang, la haw le kisa hen la, lim tak a mat hi ka ut e. Kipâk um tak zet a, lunggelte lei genpiak a, a tawpna dingin la Christmas la la doi pen pen khat ei genpiak inlang, line khat line ni hileh le vak sak piak le chin. Christmas la ka lungthim ah tulai kilang pen chu, zia belam ching zan lai a chun, maw, chu ka lungthim in a hung kilang. Line khat line ni hileh le vak sak piak ti. Zia belam ching zan lai a chun, van la lopi tak in a hun sau, angelte'n zia la chu a hun sau, chungnung pen a lopi hen la. Zia châng lak ah chu ka vak doi chuamna pen chu, hukdampa Pathian sathaunu i leibat ei dit piak dingin a hung lungngai leh genthei chu thuak in, belamno i gitlo pawmangpa, châng chu ka vak doi bik e. Kipâk um tak zet a, pi a kipat ah ka het nop uh ka doi uh zia si chu ahi, la chung ah kipâk thu ka gen uh aw pi. Kei le kipâk e. Kei lunggel chu da um chu ka sai, le a hun dungzui a thil a um ta zia chu, a hun dungzui a chu lunggel di mai ziang e ti. Kei ngaidan ahi hi chu. Kipâk um tak zet a, a ban ah ka vak dot kit nop chu, Christmas la, la doi pen pen khat ei têl piak inla, a la chu ei gen piak inla, zia la têl chu ahi thei leh line khat cha line ni cha leh le vak sak piak le chin ka doi en. Thiam thei pui a, la pi chu, la dei pen chu hileh Pakai pen ni khua a hling tai ti chu ka ga dei lha ne. Kipâk um tak zet a, a la hi line khat cha hileh le vak sak piak tin. Pakai pen ni khua a hling kit tai. Su hi haw. Ka kipâk tak zet e. Nu kiang ah pat ah ka het nop uh leh ka doi chu zia si chu hi, ka kipâk ui aw nu. He le ka kipâk e, kei le. Kei lunggel ah chu ngaidan ti chu le um di pua, ahi vang ah Pathian in maw, damna hinkhua ei pe, kum bul a patna January ni 1 a pat a maw, tun December i hung tung ta, zia tiang hi vangsiatna tampi la a le, Lalpa'n i hung pui gâl kai ta maw. Zia lo va chun, ei haw tahsan chate hi a Christmas bep bep hi i nga la de hi pua maw. Eima'n i hinna a chu Pathian hi tawh kimutua zing a um hi a poimaw a. Christmas ni bih zaw ahileh mi khawvel pumpi'n a het ahi maw. Ziaziak chu a bih ta a in, insung a birthday i man gual lai i ga man ahi maw. Ahivang chu kei ngaidan a chu, COVID-19 zia in buaina bang gual um lele Christmas haw chu biak in a i chia ding dawl a i chia, i bawl ding dawl, Pathian kiang a kipakthu i gen ding dawl haw i ga gen a maw. En, kipak ta a, mi zosia ga kikhawm in, nidang gual in thupi deu in lenkhawm haw bangma ga bawl zo lo le hen le, Pathian in ei hinpui gâlkaina chungchâng ah chu kipakthu gen a, insung a tiang leh i lawi i gualte thaw maw, mi tamtak kikhawm lo le hen le, Pathian pâk a i bawl thei sun chu Pathian â ding a kimanchah chu pha ka sa, kei ngaidan ahi. Mi tampi i ga kikhawm a, neh le chah thupi tak tak i ga kisiam haw kha maw, zia haw kha a thupi di ei pua. Ama bo chu a ni khawpi i ga mu thei zia a chu Pathian kiang a mi khat leh ni ziang cha hile le i ga genkhawm kha a poimaw ka ti e, kei ngaidan ahi. Kipak um tak zet a, pi, kipat in ngaidan hoi tak maite ngaitha. A ban a ka vak dot kit nop chu ahileh Christmas la, bang pau hile le a khawk pua maw pi, la doi pen pen khat a la kha ei vak têl piak inla maw. Ahi thei vang leh, line khat line ni chai le le ei vak sak piak le chin la thei dan dan. Kei hi chu la sa theilo hi chu. Ahi, aw Bethlehem ka lhun masang sin tanglo a ka chia ding ti la kha, zia kha ka ngainuam hi chu. Ahi chu, ka chin le ka chin pha pua maw. Kei hin la ka dei vang a, la sa hi thiam lo, la sa theilo. Ka aw ngei a ngeilo. A khawk deu pui le kipak um tak zet a, la doite le lei genpiak a, chuleh la ngaidan hoi tak cha nangma lei genpiak ziakin ka kipak tak zet ui aw pi. Kei lunggel a chu nopmaw chu ka sa tho. Zia gual hi he le la kihe kha lo hi. Zia hi ngaitua leh khawvel hi buaina ngen chang lang ahi a kichia ta. Zia hi lungthim hi na hi ta chu lungthim hi nop talo. Kipana le um thei talo. Ahi, hinkhua hi kimang hi bang hung ti dem ti chu i masang u le kigen theilo hi. Zia hin Pathian kiang ahi, ha pau chap, a pau chap mai ding ahi. Zia hi ni khat bêk, ni ni bêk hi lim leh kipak hin kimang leh ti khawvel pumpi ah Christmas hi kiti mai leh zia hi a thupi pen hi chu. Kol le vai hin lang ku hi ta le, a dang dang haw hi ahileh kum ei haw hi a zat zat a, a chia nam ah, zausangte nang chia rau bang bang hile le ahi. Eihaw a gu hi talo, Christiante a gu hilo Christmas hi kiti hi mi zosia â ding ah kipana khat ahi. Tu kum a hi buaina ngen a natna ziak ahi. Ti hoi tak hi um man lo di vang hi na kisa ma ma a chu. Zia hi Pathian in i mau pui zin tin a pha zaw hi, hung tung dem, hung tung lo dem kihe theilo hi. Zia chu Pathian kiang ahi, pha ti kei cha hun sin ahi, pauchap ngai hi chu ba. Zia chu kei â ding a hi pian hi. Kei thei sa chu zia chu. Kipak um tak zet a, la ngaidan la doidante lei genpiak a pi. A ban a ka vak dot kit nop chu hile Christmas la, la doi pen pen ei vak genpiak inla maw. Zia chu la zaw ding ahi a, la hi thei ding hile line khat cha hile lei vak sakpiak le chin Christmas la. La sak theilo ding ahile le la, la doi pen pen bang la hem, zia pen chu ei vak genpiak ti pi. Kei Christmas la hi a kisa pen chu ka he pua, Bethlehem a khua vak tai ti la chu, khan a zia chu bangchan ahi hile ka ngainuam ahi chu. Kipak um tak zet a, pi kiang a ka het nop u leh ka doi u chu zia si chu hi, pi kiang in a vêl in kipak thu ka gen kit ui aw pi, ka kipak tak zet ui. Tu chu ka vak gel ahileh, lungthim ka lunghel a kei chu, ka lung a hel ma ma zing a, December Christmas gim a hung nam tai ti ti chu, tha winter hi chu foggy tawh, bang hem Christmas gim maw, bang hem chu lung ei su hel sek a. Tu chung chu ti gual ahi, Manipur gam chauh hilo a khawvel pumpi ah buaina i tuak a, Christmas mang theilo ding ah i hung um zing haw hi chu lunghel um ka sa. Hi chu first ka lung a hung lut chu, hi chu first impression ahi. Langkhat lam ah chu ti gual ahi, Christmas mang theilo haw hi, tu kum chauh hilo a kum dang ahile kimang theina diam, maw, kimang theina diam ti lung le a hung um ahi. Kipak um ma ma ing a, ngaidante hoi tak chan lei genpiak a. A tawpna ding le hi ta, khat ka dot nop uh chu hile, Christmas la, la doi pen pen khat ei genpiak inla, ei telpiak inla, zia chu ahi thei leh line khat line ni le lei sakpiak le chin. A la hi chu Christmas la hi phot leh chu bang pau hile le a khawp ua, la doi pen pen Christmas la maw, ei vak telpiak inla, zia chu line khat line ni hile lei vak sakpiak le chin. Lei a hung piang van lal chapa chu ti kha maw. Kei hi Mizo pau tawh Vaiphei pau tawh neu khat a kimix vel ahi ziak, ka vak sa thiam diam chu, Mizo pau in vak sa mei ka. Lei a a lo piang van lal fapa chu, angel in an chawimawi. Ichan chu hi pha thei a. Kipak um talua, line khat line ni le vak sakpiak chule, pi kiang ah kipat a ka het nop u la ka doi u chu zia si chu hi, ka kipak tak zet u a pi. Kei le kipak, kei le. Kei lunggel a chu maw, i pian a pat sa Christmas hi hung kimang a ta maw. Hiti mat lo di vak ti hi chu, da um chu ka sa ma ma maw. Hilele, ka pian a pat sa hin, tuni chan a hin, zia gual natna thupi ti hi, a hung leng lam hi a la kihekha nailo ahi maw. Ahinle la, a hung leng a protocol chuam chuam a hung hiu ahile maw, ziak ahi a government in le ei hung khâk ahi ziak ahi maw. Ahinle la zia hi i dam u le tu chung chu khuti le le, Pathian in ei hung panpi intin maw, zia natna hipi leng hi hung bei kit di hi chu, Pathian hung kipan intin, hung subei intin, hi tak chuleh masang sâng a hoi zaw ah, Christmas hi khatvei i mat theilo nau hi, masang sâng a hoi zaw ah hung mang dingin ka kinêm ma ma ing e. Kipak um ma ma ing a. A tawpna ding le hi ta, khat ka dot nop kit chu hile, Christmas la, la doi pen pen khat ei genpiak inla, ei têldawpiak inla, hi chu ahi thei leh line khat line ni le lei vak sakpiak le chin. Christmas maw, Christmas la, a la chu sak dang ka tin maw. Hilele Christmas ni kipâk um ti la kha maw, a hung tung kipâk um ti la kha, sathei mang thei kileu hen le zia kha chu, record hileh bang hileh hung ha kitha hen lang kingai bêk le maw, zia kha chu kei chu la sa theilo ka hi maw. A khawp e, kipak um ma ma ing e. Nu kiang ah ka het nop u le ka doi u zia si chu hi, ka kipâk tak zet u a nu. Kei le ka kipâk e. Ai chu, nop chu nop lo maw. I neu a pat a hiti hin Christmas hi i la ngâk la zing ahi, ahi chule hitin, mang theilo tu kum di vel hi mang theilo hiti vel a um ding dan um hi vang chu lungthim noplona chu vang a um a maw, hi ziang le le. A tu hin khoi tak in um le hinle i insung kuan kuan cha hin mang dingin um ta le hinle, ahileh i thinlung sung ah hin maw le, ei tandoktu i Lalpa Jesu chu piansak chiat zawn maw, um le hin limna kipâkna chu eima thinlung sung chiat ahi ziak hin, i insung chiat cha hin mang in lim leh kipâk tak in maw, um le hin le chu ama i lungthim sung ah en i piansak chiat nâk ahileh, ahi chu a khawvel buai hi en la bangma i bawl theilo i tâk ziakin zia chu a pha pen ahi di aw ti dan ka gel hi. Kipak um ma ma ing a. Nu, a ban ah ka dot nop kit chu hileh Christmas la, la têl ei bawlpiak inla maw, Christmas la, la doi pen pen khat ei genpiak inlang, ahi thei leh line khat hen line ni hile le ei vak sakpiak le chin. Christmas la chu maw, Eden pâk lun ti kha ka doi a maw. Ahile pen kha, Eden pâk hoi chul nung pâk lun sak dingin, hukdam, bang e, khawvel hukdampa a hung piang tai. E cheng chu, Kipak um talua, zia tiang le vak sakpiak chule. Nu kiang a pat a ka doi u leh ka hetnop u, zia si chu hi, ka kipak ui aw nu. Ken le lunghel um ka vak sa maw. Zia gual ah tu hi hun um thei talo. A le, la sa lo ah kikhawm ding haw gen hi maw. Zia haw hi lunghel um ka vak sa. Hun luite hi bang gual in ngai leh hinle la hung kileh kit thei talo ding ahi. I umna mun chiat ua hin Lalpa ding ah pan nasa tak ah, nasa zaw diak ah, ni kum dang ah i lâk sâng ah, i pan sâng ah pan hi pha ka vak sa zaw hi. Kipak um ma ma ing a. A ban ah khat hung dong kit ing ka tin. Zia chu ahile chu, nangma la la doi ma ma Christmas la khat ei têlpiak inlang, a la min ei genpiak inle, zia chu ahi thei vang leh line khat line ni hile le ei vak sakpiak le chin. Kei la ka doi, Christmas ahile ka la doi ma ma hi, Jankhang lai ah Belampu, ma, Belampute'n Lalpa hung pian hi a vak heu a, kipâk ma ma a vak lop uh hi. Ka lungthim ah um zing ahi. Kipak um ma ma ing a, line khat line ni chai le le vak sakpiak le chin le hetna tiang tiang. Jankhang lai a Belampu, Bethlehem bawng in kul a giakte chun van lam thil gita hung hiau ngai dingin a tho tau ma. Kipak um ma ma e. Hi tiang chu, nu kiang kipat a ka hetnop u leh ka doi u chu hi, ka kipâk tak zet ui aw nu. Kei le kibang vang tho ei chu, kum sin leh kibang a tu kum mat lo zing di chu i vak gel ei le le kikhawm le kikhawm talo hi ua maw. Christmas sau chule ei pu biakin le kikai talo. Ahi ziak a hun a phatin le pu hi, Pathian lemti le hi mai intin, mi zosia eu chau le hi diak pua Biakin khel a mang lo le le i lunggil chiat ah Jesu Khrista i pianthaksak chiat ding un mi zosia ka hung chial hi. Kipak um a, a tawpna ding le ta Christmas la, la doi pen pen khat ei têlpiak inlang, ahi thei leh line khat line ni le le vak sakpiak le chin. Lei a hung piang van lal chapa. Lei a hung piang van lal chapa chu a ngel in a, a khawk diu puai, la sak theina tiang tiang le vak sakpiak chu a la le kihe tho maw. Ka kipâk tak zet ui, zia chu ka lunggel bang bangte haw um em nute kiang ti he nuam a hung ka hiu, ka kipâk ui a pi. Tukum chu kum dang gual ah Christmaste haw mang thei talo di hi zalen tak ah. Langkhat lam a ngaitua chun lungthimte hi a na puaknat le a um a. Ahinla poimaw pen a ka gel chu i lungthim sung kha, khâk ahi pua. I lungthim sung ah Lalpa Jesu i umna mun a khoi tak hile le neite hi chun kipâk tak a mang tho dingin ka gingcha. Ziak a chun hite haw hi khawvel gam ahi ziak a kituak ahi, haksatnate haw hi zia sâng haksa zaw leh hung kituak thei ahilo leh i kipâk hun a le, a hun dungzui kha Pathian tawh umkhawmte, Pathian thagau a puite chu kipâk tak in kimang tho in a ti chu ka ngaidan ahi. Kipak um ma ma ing a, a tawpna di le hita question khat ka vak dot nop u chu hileh, Christmas la, la doi pen pen khat ei têlpiak inla maw a la kha. Chu ahi thei hileh line khat line ni le le vak sakpiak le chin. Christmas la hi a tam zaw hi a hoi thei ma ma zing a, kei chu la ka sak leh ka mitthi pawt pai pai sek hi. Ahinla a dang ka doi um chu tampi tak gen di ka nei ahinla, Lalpi a ni kawl a liam nung a hung suak kit tai ti kha, i kha le ka doi ma ma. A dang le a um ahinla i chu khat la ti zik un khat lo. Line khat line ni chai le vak sakpiak. Lalpi a ni kawl a liam nung a hung suak kit tai. Chan chu i mai aw. Kipak um talui. Nu kiang ah pat ah ka doi u leh ka hetnop u chu zia si chu hi. Kipak thu a vêl ah ka hung gen kit e, nu, ka kipak ui aw. Kum 2020, kum dang gual ah i doi gual ah i mat theilo di chu i pawna hile le, i thu ei pua, pandemic ziak ahi. Hi chu, ti hi a kibawl hi eima i damna di maw, khat leh damna di ahi ziak ah i pom thiam chu, zia chu hi zing. Kipak um ma ma ing a, na ngaidan hoi tak in lei genpiak a. Khat ka dot kit nop u chu hile Christmas la, la doi pen pen khat ei genpiak inla a la, a bul la hetlo leh le a chorus haw le a khawk pua, la hetna pen pen khat ei genpiak inla, ahi thei leh line khat line ni leh le vaksak piak le chin. Limna kawl ni kha, limna kawl ni chu a hung suak di ten ka le. Kipak um talui. Nang kipat ah ka hetnop u leh ka doi u chu zia ching chu hi, ka kipak ui aw. Ka lunggel pen chu Pathian in a thutiamte haw hi hung tung zung zung ah ama doi dan ah kimangcha thei talo ding ah hun haksa tak hung tung di ei tai, tung leh sêm thei pua'n lau a ti hi ka lungthim ah hung um pen pen in ka hi. Christmas hile hun tiang ah keimau insung bik ah chu malsawmna khat ahi de aw ti hile ka ngaituana a um a. A ziak chu la pa bang hi i biakin lam u hung kikhawm zo lo tak ahi, room cha khat ahi, in thum ka kikhawm sek ua maw, Sunday school haw bang ka lau a. Pathian zar ah Christmas hile ka ngaitua leh Khrista i lunggil u piansak chiat thei leu hen ti hi ka du thusam pen, ka gen mun pen pen le hi. Ka ngaituana hung um pen pen chu ahi mai hi. Kipak um ma ma nu. A tawpna ding le hita, Christmas la khat ei telpiak inla, la doi pen pen. Zia chu line khat line ni le le ei vaksak piak le chin. Pawi lai ah Pathian ei hopina pen, Aw Lalpa, kei u din la cha doi ngawi ngawi hi, ti kha, tu tiang in le Pathian in ei hepi bek bek ziak ah a cha doi ngawi ngawi van Lalcha, lei mun nuai nung pen ah a hung piansakna hi thupi ka sa bek bek a. Zia chu ahi pen mai hi. Aw Lalpa, kei u din la cha doi ngawi ngawi hi, Bethlehem bawng in a la piansa. Kipak um talui. A hoi ma mai. Zia ching chu nu kiang pat a ka doi leh ka vak hetnop u chu hi. Ka kipak tak zet ui a nu. Kei le ka kipak e. Lunggel ah chu maw, Christmas hi kum sina tung ahi chu. Ei Christian ten i ngâk la pen u chu ahi zing ahi. Kochuamte a lian a neu a, a tek a khang bawn ah i kilawikhawm a lim tak ah i um hun sek hi chu. Hile leng an a hun zil ah ahi theilo le a khawk puai. Keima lungthim ah Lal Isu kha a pian a, zia kha keima leh keima'n ka kilimpi ahileh zia kha le a hun hi ka ti. Khawk ka sa dik puai. Kipak um ma ma ing a, ngaidan hoi tak lei genpiak a. A ban ah ka dot kit nop chu ahileh Christmas la nang hoi la sak pen pen, la doi pen pen ei telpiak inla, zia chu line khat hin line ni le le ei vaksak piak le chin. Christmas la hi a hoilo ka sak a um pua, hoi ka sa vek a, ka doi vek a, ahinla i ti gual a chu bang hem, a la kha ei khoi deu ti haw vel le chu um thona ahi chu. Zia lak ah chu ni khat ni khan YouTube ah ka et et ahileh, Liankhuma in Eden pâk hoi chul nung pâk lun thak dingin, pâk lun sak dingin ti la kha a vaksak leh a thak bek ah kei ei khoi leh kilawm in ka he. Hoi hi ka vak sa chuam chu. Line khat cha, line ni cha le le vak sak piak thei di. Sak piak thei e, i lam bang chu lam a la ti le le lam ka. Vak sak piak la dai to tak. Eden pâk hoi chul nung pâk lun sak dingin, khawvel hukdampa a hung piang tai. Pial gâl in nuam le hoi chan theina ding. Aw, na hu ka sak ai, i sak ai le chu a thu khu a gun ka sai. Ti kha. Kipak um ma ma ing a, la he le la he sau ma ma chu la, kum i chan chan hi, hi ta. Lungthim le hat ma ma nalai ka. Ka kipak tak zet ui nu le, la kiang ah ka doi u leh ka hetnop u chu zia si chu hi. Hoi tak cha nangma'n lei genpiak a, a vêl in kipak thu ka hung gen ni aw nu. Ka kipak kei le. Aw, hi vang chu ahile chu, keu dek dek, kum sawtpi Kawlgam a va kium ta maw. Hung pawt ahileh, mipi lak ah vak umte, i kochuamte tawh mat khawmte kiti, a la kiphur ma ma hi. Lamkai chu ka gel le le chu, ka da a, ahi vang in la koi khat ah Covid ti hile damlona hile, kiven chu a ngai a maw. Ahin, ti gual a chu, kei chu i mat theilo ding chu ka da chu, ka da chu. La sa thei le ka hi puai le le mipi lak a pan, hun sawtpi mi gam ah kium i mi sa lak ah, a la kipang thei talo kha, kum sine la lim tak in kihawmthaw ma ma ka hi chu le ta hung um phut phat hi. Ka da hi ti la inla, ka da hi ti le hen le, Christmas chu mipi tawh mang lo le hen le, Jesu Khrista i lungsung ah i koi a maw. Ama ngei tawh i chang a le mat chu limna hi tho a. Kipak um a, la lunggel chu kei a kihe ta maw. A ban a ka dotnop chu ahileh, Christmas la, la doi pen pen khat ei têlpiak inla, la sak theilo ahile le a la bek ei va genpiak le. Ei pau a chu sa thei pua'ng ka, a ziak chu ka het haw kha le hemil gam ta maw. Ahinla mi gam a chu i vang chu fellowship hi ka join un tin, a tângpi hi Kawl pau ahi, ka sak uh hi maw. Ahi chu a Kawl pau a chu sak dei le chu neu khat, Kawl pau hile le a khawk puai, a la chu ei genpiak inla. Pau a chu i het le le neu khat neu khat hin tin, bukim an le kihelo hin tin. Christmas la hi tho a maw. La sa thiam chu ka hi kei puai voi. La interview chu ka, la interview bukimna dingin. आया मसीह दुनिया में तू पापियों को बचाने को, लाया ईमान जो बेटे पर करेगा पार इस दुनिया को। Kipak um ma ma, la thiam ma ma chu la. Zia si chu, nu kiang ah pat a ka hetnop u leh ka doi u hi, ka kipak ui aw nu. Ka kipak kei le. Kei ngaidan in tuchung Christmas mat theilo ding ti hi da um ka sak khop mai a. A da um i ti khial chu bangma gen be sa ding le ka he pua. Hilele, Pathian lemguat ahi mai a, tin koi i ti. Kipak um a, lunggel hoi tak lei genpiak a. Christmas hi hung tung ding ahina tawh kiton a hin, Christmas la la doi pen pen kha ei têlpiak inlang, zia chu line khat line ni hile le ei vak sak piak le chin. A Lalpian hun kipak um i tung kit tau ti kha ka doi. Line khat hin la, line ni le la hetna ting ting ei vak sak piak le chin. Lalpian hun kipak um i tung kit tau, lim tak a pâk in lan chawi hitiu. Thina thim nuai a chute din vâkna lopi a tung tai. Hallelujah, pâk bang chawi hi ti. Thiam ma ma ing a, la sak le kipak um ma ma nu, zia tiang chu nang ah kipat ah ka hetnop u leh ka doi hi, ka kipâk tak zet in. Ale zia chan chu Lamlen sung a nute tawh Christmas chungchâng ah lunggel kisel tuna hun chu hi tai.